The guard will move to the left in column of route. Left turn. Escort to the Crown. By the right. Quick march. Declare change! Number two half company, Escort to the Crown. Change arms! Right turn. Right turn.